Mutentamaña aLunda, kapinji kanu nayishikiji kuloñeshelu yetu mwifuku dinu dalelu. Iloñeshelu yidi nakushinshika hamutu wansañu wutwatachikili mulungu wunahiti, mutu wansañu wakutena nawu Easter. Neyi chimukwanuka mulungu wunahiti, antu ejima mwahita kaayi kejima, ni mwituña dinu daZambia, apompeli kuyipompelu, amakwawu kumaluña eñi na eñi, kufwila kwanakana kufwa, kujikewa, ni kusañuka kwaMwanta wetu Yesu Kristu. Dichi ni mulungu wunu tunafwili kutwalekahu namutu wansañu wowumu, kulonda tuwani cheñi mutunateli kudizila nsañu yeniyi yakutena nawu Easter. Dichi tunafwili tushinshiki hamutu wansañu weniwu, kulema kwawu, nawa nochu tunateli kudizilaku kunsañu yeniyi. Munatentamina nami, wana Kennedy Kajinga, kuzatila hamu namukulumpi Prince Kapita, kufuma kuchikunzulemba cha ZNBC ku Lusaka. Tentamenu mwani. Kulusu ya nsonyi yehumu. Neyi chimukwanuka mulungu wunamani, twadiña nakushinshika hamutu wansañu wakwatili kaayi kejima, mutu wansañu wakutena nawu Easter. Neyi chimukwanuka twatalili yuma yayivulu mumukanda waNzambi, kulonda kutwesha kulumbulwisha yuma yanatwinki Nzambi mumukanda windi, yinakundama chiña neyi kukuvwalika, kukukula, kukufwa, kukujikewa, ni kusañuka kwaMwanta wetu Yesu Kristu. Dichi eña antu amavulu anadiña munahiti yaka yayivulu nakwanakana nsañu yeniyi ya Easter nakutiya kuwaha, ilaña chawushona, antu amavulu kanda akwati kashinshi kamwalumbulukila nsañu yeniyi ya Easter, hela netu yakufwa ni kusañuka kwaMwanta wetu Yesu Kristu. Dichi mwifuku dinu dalelu tushinshikenu hamutu weniwu kulonda tutweshi kuwana, indi kulemanyi kutunateli kuwana mumukanda waNzambi kwakutena Easter. Indi nsañu yeniyi yinalemeni munjilanyi? Chikutala mumukanda waNzambi, Easter hizu dawuzungu munakuzatisha. Ilaña neyi kwesekana kuchisemwa chetu etu mudimi daLunda, Easter yinakushimuna kufwa ni kusañuka kwaMwanta wetu Yesu. Dichi neyi tukutala chiwahi kuchatachikili chuma ichi, tukuwana kudi akwetu aIsarela. Ichi chashikili mpinji yina yadiña nakuhita kañelu nakujaha anyana awedi amuEgypt. Ayilejeli aIsarela nawu chiña ashi chifwikisha hela kufunda hana hayipamba yayinsu yawu, yikumwekesha nawu kañelu chikushika ihana, chikuwana ichi na chuma chichinana hana hachipamba, yena wukuhita, wukupandakana hadi nitala, hakujaha hamwana wawedi wudi muna mwitalaku. Diwu hafumini chidika chenichi yakuchitena nawu chidika chachipandakenu. Chatena nawu Passover. Ijina daPaseka hiLundaku. Ilaña akwetu akañenyi kwila translate Passover, hiyakwitena nawu Paseka. Ilaña Lunda lwekala nawu chipandakenu. Chipandakenu. Eña mwani. Eña, munatuleji nenu nsañu yeniyi yinatachikili mumukanda wawukulu, mumukanda waKwidika chapter 12, ndi mwani? Eña, dichi nsañu yeniyi kudetu yinalemeni munjila yimwidi, etu tudi kucha inu mpinji? Dimu ntaña yami, mumukanda waIsaya neyi wunakutuleja nawu, chakadi kupwekesha mashi, etu hitwadi kwanakenewa nyiloñaku. Diwu hemena chikuku chawamwinu wetu hohenohu. Chakadi Mwanta wetu Yesu kufwa hana hakulusu yaKalvari nakupwekesha mashi indi, etu hitwadi kwikala nawamwinuku. Ni chuma ichi tunakushimuna mwifuku dalelu, kachi hichidi kokuku. Nikutena nawu awa hiyakwaKristu, kachi hichekala koku, muloña etu kwetu twadiña aJentili, twabula kumwiluka Mwanta. Ilaña chidika chenichi diwu chalemena muloña chatwinkaña etu ñovu yakwiluka netu, etu nekalidi anyana kaNzambi, etu hela tunafwi, chetu kasañuka cheñi kwikala hamu naMwanta wetu Yesu. Diwu halemena chidika chenichi chakwanuka kufwa ni kusañuka kwaMwanta wetu Yesu. Mukanda waRoma chapter 3 na vesi ya 23 anatuleji nawu, muloña antu ejima anaputoli anakañanyi kushika mwashikila lubanji lwakulema kwaNzambi. Kulumbula nawu, Nzambi wudi nakushinshika hanu hamaseki, wudi nakumona antu ejima hiyakwakutanya, hi antu anafwi na muloña wa nshidi kumesu indi. Indi nshidi chumanyi? Nshidi yuma yejima yitwelaña, yitwakwataña, yitwatiyililaña, yitwamonaña, yina yahelayi Nzambi. Yuma yejima yitwelaña mwilwilu yetu, yatama, yahelayi Nzambi, oyu diyi nshidi. Nshidi yinafumi kudihi? Nshidi mu mukanda wa Nzambi anatuleji nawu yinenzi kudi antu ejima. Muloña wa kuputola kwa muntu wumu aleñeliyi Nzambi hakutachika, ijina dindi Adama. Mu mukanda wa Roma chapter 5 na verse ya 12 anasoneki nawu, kudi iyala wumu, nshidi yeñili mumpata munu mwishina, nawa nshidi yaleteli kufwa. Nshidi yeniyi yashikeneni antu ejima, muloña antu ejima aputoleli. Chinayi mukwila nawu, hanyima ya kuputola kwa muntu aleñeliyi Nzambi, Adama, Nzambi nakumona antu ejima anavwaliki kudi iwu iyala Adama nindi hiyakwanshidi. Nzambi wudi nakumona eyi mukwetu nanami ni antu ejima hanu hamaseki nindi tudi antu anshidi. Muloñadi? Muloña tunavwaliki na chisemwa cha nshidi, chisemwa cha Adama mudetu. Ichi chikweti wulumbu na Nzambi. Ichi chatulejaña etu kwila yuma yahelayi Nzambi: kwiya, kutukana, kutwamba, wujila, matuñu, ni kusheta walwa, yuma yejima hiyilwilu yahelayi Nzambi, yelaña antu hanu hamaseki. Dichi dikushimuna wunsahu weni wa kutena nawu etu tudi akwanshidi. Hi wunsahu wudi nakumwekana na kulumbuluka mu kuhanda kwetu etu antu. Dichi muntu hi muntu watela kamana kudishinshika na kudimona yomweni nindi, neyi chalala Nzambi chidi nakuhosha nindi etu ejima tunafwi na muloña wa nshidi, chalala hiwalala. Dichi mu mukanda wa Roma chapter 6 na verse ya 23, mudi chuma chasweja kulema chitunateli kudizilaku. Chuma chenichi chumanyi? Anasoneki nawu, muloña wuloku wa nshidi kufwa, ilaña chamukunkulu cha Nzambi hi wumi wahaya nyaka mudi Mwanta wetu Yesu Kristu. Chinayi mukwila nawu, muloña wa netu kukeña nshidi jetu, muloña wa netu tunavwaliki na chisemwa cha nshidi ya Adama, ni yilwilu yetu yatama ya nshidi yahelayi Nzambi, kamana eyi nanami ni antu ejima twatelela kufwa. Kufwa hi chumanyi? Kufwa hi wuloku. Hi wuloku nakufuma kudi Nzambi ha nsañu ya netu aweni kutonda nshidi. Neyi chimukwanuka mu itempa da Edeni, Nzambi wayilejeli Adama na Eva nindi, odi ifuku dimwakada kuniwu mutondu, kuniwu mukabu wudi mukachi ketempa, enu chalala mwakafwa. Etu muloña wa kukalakela nshidi jetu, twatelela kufwa. Diyi wuloku wetu, wuloku wa nshidi kufwa. Ilaña tiyenu chinashimuni Nzambi ku mazu owu. Hanakumini hohu hakufwaku, nanuñuku nindi, ilaña dikushimuna kudi nsañu yikwawu yinabadiki nsañu ya kusambila, diyi kufwa. Wuloku wa nshidi diyi kufwa, ilaña nawu kudi chuma chikwawu, ilaña chamukunkulu cha Nzambi hi wumi wahaya nyaka mudi Kristu Yesu Mwanta wetu. Kamana hela kunenzi nsañu ya kufwa, muntu wejima nawa anamutoñojokeli kuvwalika kamu, hela anamufuukwili kuvwalika kamu, nkumininaku kufwa ni kusompeshewa. Ilaña hampinji yoyimu, Nzambi wudi nakumwekesha kukeña kwindi, Nzambi wudi nakumwekesha luwi lwindi lwakulunjika luwi lukwawu kudi eyi nanami ni antu ejima. Nzambi watemesheli Mwanindi Mwanta wetu Yesu Kristu, kulonda yena atweshi kukalakala mudimu wa kutwamwina etu ku nshidi jetu jejima. Ilaña chamukunkulu cha Nzambi hi wumi wahaya nyaka mudi Kristu Yesu Mwanta wetu. Dichi Mwanta Yesu wenjili chalala hanu hamaseki, wavwalikili kudi mumbanda, mujiki Mariya, nakumulela kudi Mariya na Yosefu, mfumu a Mariya, hakukula mu maana ni mu chiminu, nakumutiya kuwaha kudi Nzambi ni kudi antu ejima. Hakuminini hohu dakukulaku, ilaña yena anatuleji mu mukanda wa Nzambi nawu Mwanta Yesu wadiheni wamukuma, hanyiloña yeyi eyi, ni hanyiloña yami ami, ni hanyiloña yakaayi kejima. Nzambi hakusukwila njulu yindi hadi Mwanta wetu Yesu Kristu wabuli kwikala nanshidi, kulonda yena ekali kajaishewa kanyiloña yeyi ni nami. Eyi na nami etu twateleleli kumona ikezeñi, ikabi, dinadamweni Mwanta Yesu, ilaña hitwadi kutweshaku. Dihafumini Mwanta Yesu hakudihana wamukuma, kulonda yena wabulili nshidi, ekali kajaishewa kanyiloña yetu etu. Petulu nasoneki mu mukanda wa Petulu wamuchimu chapter 2 na vesi ya 22 nindi, mudi yena himwadiña makasuku, mudi yena himwadiña nshidiku. Ni Yowanu wasonekeli nakushimuna nindi, mudi Mwanta Yesu himwadiña nshidiku, ilaña yena wenjili neyi mwana kamukoku wa Nzambi, kulonda atweshi kufwa nakutwesha kufumisha nshidi ya wakwampata munu mwishina. Mu mukanda wa Efwesesa chapter 1 na vesi ya 7 nawu, mudi yena dimu tukweti kukuula yo kutwanakena nshidi jetu. Muloña wa mashi indi, Mwanta Yesu wazatili mudimu wejima, hakuminini hohu dakumpopela hakulusuku, watulili wumi windi hadi eyi na nami. Nzambi asukwilili njulu yindi hadi Mwanindi Mwanta wetu Yesu Kristu. Wechilili kuzuwa kwindi hadi Mwanindi Mwanta wetu Yesu Kristu, kulonda eyi na nami tutweshi kumona wamwinu wa Nzambi. Dichi Mwanta Yesu wafwili hakulusu, amujikili mwijamu. Ilaña hefuku damuchisatu hanyima yakufwa kwindi, wasañukili mukufwa. O muzañalu, Mwanta Yesu wahanda, wamumi. Ilaña antu amavulu hanu hamaseki, elukiluwu nawu antu amaneni alumbuluka, anafwi, adi neyi Herodi, adi neyi Pilatu, adi neyi mapresidenti, adi neyi kwiji antu ateka nachikupu, afwa, akañanya kusañuka. Ilaña Yesu Kristu, Mwana kaNzambi wumu hohu, wafwili, amujikili mwijamu, wasañukili mukufwa. Ochu hichuma chitwatela kudizilaku, chidi nakulumbulwisha nawu, komana iwu Yesu Kristu, Mwana kaNzambi, hadiña hohu neyi himuntuku, ilaña wadiña hiNzambi mumujimba wawuntu. Dichi Mwanta Yesu wafwili, amujikili mwijamu, wasañukili mukufwa, yena wahanda nilelu. Wudi nakukeña nindi eyi nanami tutweshi kudimona netu tudi akwanshidi. Hitunatweshi kudamwina etu aweniku, tuleki winyi wetu wakudimona netu tunateli kudamwina etu aweni, kulonda etu tushi chikuhwelelu chetu chejima mudi yena Mwanta wetu Yesu Kristu. Muloña Mwanta Yesu wafwili hakulusu kola nshidi jetu, amujikili mwijamu, wasañukili mukufwa. Kudi eyi mukwetu wawana mpinji yakutala mwevulu iwu. Eyi, nshidi jeyi ajanakena dehi tahindi kanda? Wukukeña kulonda nshidi jeyi ajanakeni tahindi? Ami nshidi jami ajanakena dehi, muloña nadimweni kukañanya kumesu aNzambi, hinikwiteja nami nidi mukwanshidi. Hinatweshi kudamwinaku, hinikukuhwelela Mwanta Yesu muloña wafwili hanshidi jami, amujikili mwijamu, hefuku damuchisatu wasañukili mukufwa. Dichi wudi nakukeña nindi nineyi mukwetu wutweshi kumukuhwelela. Dichi nakukonkomweni nami mukuhweleli Mwanta Yesu kulonda nineyi wutambuli kwanakena kwanyiloña yeyi yejima. Kulusu ya nsonyi yehumu. Chinadiña chuma chachiwahi, chuma chamuzañalu kutentamena nenu akwetu ejima mwawana mpinji yakutala mwevulu iwu, kutwaloñesha kulonda kutwesha kushimwina munu kutandisha nawa wanta waNzambi. Tunayilombi netu mwakawanisheñi mpinji yikwawu kulonda mwakatwesheñi kutwitala nakutiya yuma yitwakayiloñeshela. Munadiña nanami wana Kennedy Kajinga, kuzatila hamu namukulumpi Prince Kapita, kufuma kuchikunzulemba cha ZNBC kuLusaka. Tunayishali shimwani, Nzambi alemi wawawa. Kwinzi chinandi mwiwulu ngwandembelela. mwanindi. Eña kulusu okukala kwafwili Yesu, kuyitoña kumuchima madilu nakuneña wushona. Ochipañula chalukanji chavwala Yesu, mwiwulu onsu amwimbila, Mwanta wampulu. Ochipañula chini chichamutelela kuchitoña